Күл бажында күн нуна, яңгыз пора тилечи, эштетер билдири, чорпуражып толкуна, уятар деп кожамды. Эй, часта кожам, час кайда, килдиң үсти чечекти, часта кожам, час кайда, ончо титер кокулай, часта кожам, час кайда, чини баштар чайыла, часта кожам. Таныш кӱӱ, таныш ӱн. Эл-јоныс Болот Байрышевти јайалталу кожоҥчы деп јакшы билер. Оны элис ортодо Алтайыстыҥ кожоҥчы уулы да дежедис. Бир карыкканда, бир туйуксынганда јаҥыскандыра отурып, кемибис оныҥ кожоҥыныҥ экпинине алдыртпады эмеш. Кезикте кижи торт ло Алтайыстыҥ ару-ару сындарында немедий. Ого келишкен салым, оныҥ јӱрӱми бӱткӱл куулгазын телекей. Баланыҥ салымында оны тӱш каламаса, ол качан бир оны токтот кем де болбос, ол тӱҥей ле чыгар, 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 айдынар да, кожоҥдоор до. Јайалта, каждый кижиниҥ бойында јайалтазы бар, оны јаҥыс чын кӱӱнзеп, оҥдоп апарза, ол келижер. Јайалта. Ол чындап та кайдаҥ келетен не? Болотко ол, айса болзо, јаш тужынаҥ келген. Каҥыл мӧштӧрдиҥ шуулажыла, кара суучактардыҥ сӱӱнчилӱ шоркыраган табыжыла, јӱзӱн кушкаштардыҥ ӱзӱлбес кожоҥыла. Айса болзо, ада-ӧбӧкӧниҥ бек колбузы ажыра. Энемниҥ энези болзо, тодош сӧӧктӱ Киндикова Чемчей деп кижи болгон. Ол дезе 90 јылда је јок бол, бу Алтайынаҥ ырап јӱрӱп калган. Эки уулду, эки кысту болгон. Эҥ јаан уулы ол мениҥ Кучалай таайым. Анаҥ оогожы мениҥ энем Байрышева Мӧҥӱлчи Байрышевна. Анаҥ таайым Киндиков Василий Байрышевич, 60, 70, 80 јылдарда Алтайда коркышту ады јарлу шоорчы, икили тартар, ондый јарлу кижи болгон. Анайда ок тӧртинчи, энемниҥ ол кичинек кызы Киндикова Александра, ол эм энемле кожо экӱ артып калган, эзен-амыр, Кан-Ичинде. Энем уже амыралтада, пенсияда. Бис бойыс беш карындаш. 68 јылда энем Экинур јуртта кӧбӧк сӧӧктӱ Аларушкин Эрке деп кижиниҥ сегис бала ӧскӱс артып калган. Энем ол јуртка барып, ӧӧй адамла кожо база эки кыс, бир уул таап, ондо ло јадып иштеген. Су-алтай јуртта ӧзӱп чыдап, калыгыныҥ ойгорлык сезими ле Алтайыныҥ ар-бӱткениниҥ байлыгын, јаражын ла кеенин ол кӧксине канайып салбайтан. Ол кажы ла јайда јаандарыла кожо мӧҥкӱ тууларлу, јӱзӱн ӧҥдӱ кебис јайылгандый таскылдарлу тӧрӧл јайлуга једетен. Санама кирет кичинек тужымда. Койларым кабыре тайгага барата. Таскыл бажына солоңы сурхура, сонурка мени. Чархынла ойнойсто. Санама кирет кичинек тужымда. Мөштү каяга кузукта барата. Терен адымның эрин алып, мөштөр жанына армак чылап салата. Школдыҥ ӧйлӧри кажы ла кижиниҥ јӱрӱминде санаадаҥ чыкпас аҥылу ис артырат деп айтсам, јастыра болбос. Школдо оныҥ эҥ ле сӱӱген предметтери алтай тил ле литература болгон деп ол айдат. А школдо кандый ӱренген? Ончо ло балдар ошкош, баштак та болгом, кӧзнӧк оодылза, согуш болзо, мен јок болбос, кандый да ондый. Чынын айтса, ӱредӱге тыҥ ла ондый кӱӱним јок болгон. Анда суббота, воскресенье болзо, бис ончобыс кедери чою барјадыс. Айса кезик, јайгыда болзо абралу, кышкыда болзо чанакту. Кедери келзе, ондо ӱредӱ-эш сананар бош јок, ондо иштенер керек. Мал-аш, всё ол, кажаан-чеденде всё нени арчыыр керек, кой кабырар керек, иш толтыра, слер ончогор оны билерер. Бис ончобыс чабанныҥ балдары. Оноҥ тӱнде, понедельникте тӱнде атка учкажып, деремнеге келип, школго барып туратаныс, ол ондый ӧйлӧр. Је ондый да болзо, ол мениҥ, байла, эҥ ле ырысту да, ачу да, ырысту јаш ӧйлӧр болбой, эмдигенче кезикте тӱжиме де кирип јат. Айса оноҥ улам болбой, кӧп кожоҥдор до чӱмделгени тегиндӱ эмес, байла. Ол јаш тужым, аҥчылар, јаштаҥ ала ол бастыра ага-карындаш кедери кой кабырып, Алтайдыҥ бастыра јаражын кӧрӱп, ӱзе ӧзӧгиме кирген јарашты, байла, болбой, эмди кожоҥ ажыра, ӱлгерлерим ажыра угаачыларыма айдып, кожоҥдоп јадым, улус, билерим, јакшы угуп јат. Сцена ол тармалу деп, байла, тегиндӱ айтпаган. Болот Байрышев школдыҥ ӧйлӧринеҥ ала сценага чыгарын јакшызынатан. Ол ӧйлӧрдӧ јаскы каникулда школдыҥ ӱренчиктериниҥ јайалта кӧрӱзи јаантайын ӧткӱрилер болгон. Болот бу смотрдыҥ јаантайынгы туружаачызы. Баштапкы ла сценага чыкканым санаама кирип туру. Айса бир бе, экинчи класста «Теньга» деп танец танцевайтаганыс. Ол Экинурда кожо ӱренген ол Шодоева Чечек, Тостокова Света, Сельбиков Молойт, санаама кирип туру, бис бијелеп турат. Ол танец бијелегенис. Оноҥ ол танец Кан-Оозыныҥ районго баратан деп, бис коркышту, айдарда, сакыганыс. Оноҥ ол танец ол Экинурдаҥ ары чыкпаганыс. Мен ол канайда, је ол јаш туштыҥ немези. А онойдо сценага мен кӧндӱре барганым ол алтынчы, јетинчи класстарда Кырлыкта ӱренип турала, Кан-Оозында комус, шоор ойноп туратам. Анаҥ эҥ кӧндӱре барганым, байла, сегизинчи класстыҥ кийнинеҥ бис ончо Кырлыктаҥ 15 уул Маймада СПТУ-2, трактористтерге ӱренип турган, профтехобразование, ого келип, баштапкы катап мен духовой инструменттер, труба, электрогитара кӧргӧним санаама кирет. Болот акабыстыҥ кеендикке келген јолы јеҥил болгон деп канай айдар. Бедирениш база болгон ине. Ол Кырлыктагы орто ӱредӱлӱ школдо сегис классты божоткон. Салым берген јолыла оноҥ ары ӱредӱзин Маймада улалтат. Кудайдаҥ тӱшкен јайалта болзо, ол сени кайдаҥ да табар. Маймада ол тушта вокально-инструментальный ансамбль болгон, мен ондо кожоҥдоп, мен ондо ойногом, бисте танцы ӧдӱп туратан. Анайда ок ондо духовой оркестр болгон, духовой оркестрде мен трубада ойногом. Нота билбезис те, бис ӱзе слух, мындый угала, оноҥ ӧткӧнип, оны ойноп. Ол Маймадаҥ мен коркышту јаан, 3 јылдыҥ туркунына ол качым Стригин Владимир Захарович коркышту јаан-јаан меге јолдор ачкан. 80 јылда ол Майманыҥ СПТУ божодоло, мен ондо трактористке де ӱренбегем, мен ол 3 јыл ол ло музыкальный инструменттерди ле колтуктанала базып јӱрген болбойым. Эмдигенче ол мастерлерим, кожо ӱренген нӧкӧрлӧрим ӱзе куучындажып јадыс, каткырыжып јадыс. Кем де тракторго ӱренип келген, а мен ондо кандый музыкага болбой. Оныҥ эске алынганыла, ол јайаандык јолыныҥ башталарында колына гитара алып, јарлу ансамбльдардыҥ кожоҥдорын кожоҥдоорго сӱӱйтен. Ол ыраакта арткан ӧйлӧрин эзедип, оныҥ кӧстӧринде чоктор суркурагандый. Ол керек дезе ӱлгерлер чӱмдеп, олорды кӱӱлеп те туратан. Анчада ла черӱде јӱрерде. Мениле кожо Оҥдой аймактаҥ, Корго јурттаҥ Тазов Слава служиттаган, бис бу Алтайдаҥ кожо барганыс, бир частьта туштап, бир ойто ло кожо јанып келгенис. Оҥдойдоҥ анайда ок ол, кӧӧркий, божоп калган, Шашыкманнаҥ Саманов Артур, Тайлашев Пашка, Каспадаҥ Мешлов Саня, Кан-Оозынаҥ, Јабаганнаҥ Некоров Володя, бу уулдар баштапкы ла ол чӱмдеген кожоҥдорымды эҥ ле озо уккан уулдар ол Тазов Славалар. Олорго мен клубта, оркестр бисте, эмеш јайым эҥирде, часть киного келзе, мен ондо бойымныҥ кичинек каморка, кабинедим болгон. Ого кирип алып јадыс, мен гитараны чыгарып, бойым кожоҥдорымды айдып, кожоҥдозом, уулдар айдатан: «Бу кожоҥдор Алтайда келзе, коркышту јарлу кожоҥдор болор». Мен ол тушта, чынын айтса, тыҥ керекке албагам, је оноҥ јанып, эйе, театрда иштеп, радиого интервьюлар, ол «Ырыс» кожоҥ чӱмдеген, је оноҥ «Эне», оноҥ башка-башка кожоҥдор, эйе, радионы бойым да угала, кошту кайкап, соныркап туратам. Мениҥ 1983 јыл. Черӱниҥ кийнинеҥ Алтайына јанып, кандый јолло барар деп алаҥзыштар да болгон. Онойдо Болот ветеринардыҥ да ӱредӱзин ӱренип, бу јол оныҥ эмес болгонын јарт сескен. Оныҥ јӱреги тӱбинде катап ла сцена бойына кычырган. Ол кеендиктеги ишмекчи јолын театрда монтировщиктиҥ ижинеҥ баштайт. Ногон Шумаров иштеген, ол бисте кайчы болуп, концертный программада ол кайчы топшуур согуп кайлап туратан. Оноҥ Ногон ӧскӧ ишке барарда, кайлайтан кижи јок, та кемге де топшуур согуп кайлаар керек болгон. Оныҥ учун мен топшуурды араай алып, мынайда кӧргӧм. Анаҥ ла араайынаҥ барып, барып, ол кайдыҥ ӱзӱктерин де мынайда тудунала оҥдогом. Оноҥ меге ол ӱнниҥ кожо база та кандый да ӱндер чыгып, табылып баштаган. Оноҥ мен ол кайдыҥ сӧстӧриле, бистиҥ поэттердиҥ бойыныҥ сӧстӧрине кайлап айдып, сӧстӧрин айдып, ондый неме меге солун болгон. Кажы ла кижиниҥ јӱрӱминде эҥ ле јаан байлык — ол биле. Болот акай эш-нӧкӧри Надежда Такеевнала кожо 30 јылга јуук эптӱ-јӧптӱ јуртап, эки кыс чыдадып салды. Кыстары эмди кажызы ла бойыныҥ јолыла јӱре берген. Бу јӱрӱмде балдарынаҥ ла баркаларынаҥ јаан ырыс бар эди бе? Олор ӱч барказыныҥ сӱӱген јааназы ла таадазы. Бала-барказы эзен-амыр, су-кадык, ӱренип, сӱӱнип, каткырып јӱрзе, байла, эне-адазына да сӱӱнчилӱ болбой. Оору-јобол до барза, оноҥ ачу, јаман неме јок. Оныҥ учун биле, эйе, биленеҥ баалу, быжу, байла, не де јок. Јол-јорыгы ондый ла улус болгон. Јол-јорыкка ла барза, је бир айдаҥ, эки айдаҥ јӱре берип јат, иш-тош, балдарды кӧрӱп, эш-нӧкӧриҥди сакып, ондый ла ӧйлӧр ӧдӱп, ӧдӧ берген, уже балдар чыдап калган, бу кижиниҥ јол-јорыгы оноҥ бийиктеп, оныҥ јолдоры оноҥ узап, оноҥ до ӧзӱп, бийик јерге де тебинип чыккан деп айдар ба. Је айылда ол кижи дезе, астра незе, иш-тожында, айылында, балдарла уже болуп јат, оноҥ кезикте санаазына да јаҥы кожоҥдор келип јат, кӱӱлер келип јат деп куучынданат, ол кӱӱни чийип јат. Оны кийнинде ойто ол кожо иштеп турган улустарына эртезинде кӧргӱзип кожоҥдоп. Кайда ол ажанып турган, гастрольдо јӱрӱп јат, ол ажанып турган столында ла тӱрген салфеткага ла салала, тӱрген кӱӱлерин ондо ло, сӧстӧрин ондо ло тӱрген чийип јат. Кайда да мындый листтер, нелер. Ол салфетка бар. Салфеткалар бар. Бойыс кайда да телевизорго салып койып турадыс, оны бедиреп јадыс. Та кайда. Ол Швейцарияда ного-ного уже отурала, кенете ле кӱӱлер келген, сӧстӧр. Айланып, ойто јанып келзеҥ, уткырыҥ ба сен, арып калган кӱӱн-санаамды јеҥилтериҥ бе сен? Кижиге јайалтазы ачыларга јетире, айса болзо, кандый да ченелтелер ӧдӧргӧ келижет. Јайалта јӱректи ӧйкӧп, амыр бербей, та нени де бедиредип ле јат. Мында кандый да учурал кижиниҥ јӱрӱмин кубултып та салар аргалу. Ансамбль «Алтай», чынын айтса, бистиҥ Туулу Алтайда кошту јаан болужын, ижин бӱдӱрген. Бистиҥ јаҥыс кожоҥдор, бијелер эмес, бастыра аймактарла айланып, кажы ла јуртта јаан јашту улусла кожо тушташып, ундылып калган бијелер, ундылып калган табышкактар, ӱлгерлер, ондый материал јууйтан, ондый задача болгон. Кончев, бистиҥ руководитель, ондый задача тургузатан, бис оны ӱзе айланып јууп, кажы ла материалды јууганыс. Ансамбль «Алтай» ажыра кошту кӧп јарлу артисттер де кӧдӱрилип чыккан, ол кошту сӱӱндирет. Артист. Бу сӧсти укканыбыста бистиҥ кӧзибистиҥ алдына јӱзӱн ӧҥдӧри јаркындалган зал јап-јарт кӧрӱне берет. Эм-томдый ӱндӱ кожоҥчы јӱрегиниҥ јылузын улуска сыйлайт. Ол бу ӧйдӧ чек ле ай канатту кижидий. Кӧгӱс ӱни бистиҥ кӱр-кӧксибиске томулып, кандый да кайкал телекейге учурып апарат. Бүгүн ойтоло түженериме урыл чачыңды, эрке көзүңдү. Алтайым, эңкейим, узактын бадымын. Болот Байрышев республикан Чорос-Гуркинниҥ адыла адалган сыйдыҥ ла ЮНЕСКО-ныҥ сыйыныҥ лауреады. Кӧп телекейлик ле текшироссиялык фестивальдардыҥ туружаачызы ла јеҥӱчили. Ӧткӧн ӧйлӧрди эбиртип, јинјидий тизилген кӧрӱлер ортодо эҥ учурлузы санаадаҥ чыкпас эмей. Анайып ол конкурстыҥ кийнинеҥ меге дезе јаҥы јылда Чорос-Гуркинниҥ чыккан кӱнинде меге ол экинчи лауреат эдип, Гуркинниҥ премиязын бистиҥ башкару, «Алтайдыҥ Чолмоны» коллектив ондый премия берерде, мениҥ ол премия, байла, мениҥ эҥ ле бийик, кошту бойымда да бийик деп, ондый ийде-кӱч кошкон. Кай. Ол до јайалтаныҥ ачылар ӧйи бар. Болот огошто алтай бичиктер кычырарыла сӱрекей соныркайтан, анчада ла алтай баатырларды. Ол кажы ла кай чӧрчӧктиҥ алыптарыныҥ эткен улу керектери ле олордыҥ аҥылу телекейинде болгондый билдиретен. Кай, байла, ол кошту учурлу болбой. Је мен бойым кайчы деп качан да айдып болбозым. Кай айдарга бисте калганчы ол јаҥыс, је бӱгӱн фольклорист, учёный Таныспай Боксурович Шинжин. А чын ӧзӧктӱ кайлу ол кижи, ол бистиҥ јуук најыгыс јок болуп калды, Аржан Кӧзӧрӧков. Је јаш ӱйедеҥ, байла, ондый јайалта бӱгӱн-эртен, эртен-соҥзун тӱҥей ле бар, ӧзӱп чыгар болбой деп, мен кошту иженип јадым. «Алас», «Кырлыгым», «Шыргайты». Алтайыстыҥ ичиле канатту куштый учкан кожоҥдор. Кажы да кожоҥдо бойыныҥ туулган тӱӱкизи де бар. Кандый да чӱмдемел сакыбас јанынаҥ кенетийин келер. Кажызы да таштаҥ чыккан чечектий узагына чӱмделер. «Алас» деп кожоҥ ол Тожулай Энчинов меге сӧстӧрин экелип берген, эзенде Кырлыкта Эл Ойын болор. Ол Эл Ойынга бу сӧстӧрди кандый-кандый кожоҥ, је, чӱмдеп кӧр деп. Мен оны блокнодыма чийеле, бир јыл карманымда кожо алып јӱргем, оноҥ бир ле кӱн кенетте ле ол кӱӱ мынай чыгала, ол «Алас» кожоҥ болуп калган. И анаҥ база бир кожоҥ Гӱзел Элемованыҥ, ол ӱлгер дезе меге филармонияда Августа Алексеевна Акчёлова: Болот, бу мындый сӧстӧр бар, Гӱзел Элемованыҥ, кӧр, кошту јараш сӧстӧр. Мен бир ле катап кычырала, раз, је бу кожоҥ уже белен. Кайгат чурап, жажыдың бедире таппаган Алтай. Хеменгөй келерге суранып, жетип болбогон аматуу Алтай. Калыктыҥ кӱӱнин кӧдӱрген кожоҥдор ончозы кожоҥчыныҥ јӱрегине јуук ла кару. Кожоҥ ол кандый да болзо, јӱрӱм-салымла колбулу. Јӱрӱмге кӧрӱмниҥ тӧзӧлгӧзи јашта салынатан эмей. Јаанныҥ сӧзин јанчыкка сал деп тегиндӱ айтпаган. Јӱрӱм јараш, јӱрӱм бийик. Кижи эмди бу ла огош балдарга, јаш ӱйеге, мен сананзам, эҥ ле озо, байла, эне-адазыныҥ айткан, ол арбанып айткан сӧстӧрин ӱзе јиткеге салар керек эмтир. Мен санаама кирет, энем стоянкада эҥирде отурала, ол печкениҥ оозына от одурып, курсак азып, ондо бойыныҥ алдына кимиректенет, айдып јат: јанзаар, эне-адаардыҥ јаман адын чыгарбаар, балдарым. Согушпаар, керишпеер, уурданбаар. Вот ол сӧстӧр меге бу јиткеме артып калган. Кийнинде эм кӧрӧр болзо, ол улустыҥ сӧстӧри чын, тегин эмес, оны кошту је угар керек эмтир. Бис ончобыс ол јиит тушта тайкылып јыгылчадыс. Не ле болуп, оноҥ кандый-кандый не болзо, кийнинде кӧрӧр болзо, ол уже бу ӧйинде токтодынбазаҥ, је кӱч, оны кӧп куучындаар неме јок, ӱзе улус билер. А јӱрӱм дезе, кезикте мына кӧрзӧҥ, ол кожоҥ бар, а, эскиде: «Јӱрӱм јаҥыс катап берилерде, бу јӱрӱмде не сӱӱбес, јыргап, ойноп не јӱрбес» деп. Оныҥ учун јаҥыс катап берилген јӱрӱмди дезе, кошту је ару, сӱӱнчилӱ, ырысту деер бе. Ырыс ол, кӱнӱҥ ле ырысту јӱрерге, ол јок болбой. Ырыс ол кандый да бир миг, момент болзо, ол ырыс, ол эйе. А тур ойгон келзеҥ, ырысту, уйуктап јатсаҥ, ырысту, ол, байла, эбеш башка. Је тӱҥей ле ол ырыс, оныҥ учун ол јаҥыс катап јӱрерде, ол јӱрӱм јараш, оны је тооп билер керек. Јакшы кижиниҥ најылары кӧп. Болоттыҥ нӧкӧрлӧри телекей ичинде кайда ла. Кажы ла јол-јоруктаҥ ол куру келбейт. Оныҥ айлында андый солун сувенирлер кӧп. Эки јыл кайра Канадада не ӧткӧн? Чемпионат мира, хоккей по шайбу. Мен ондо болгом, и ол Канада, Монреаль городто, Оттава городто, Монреаль городто, Викториявиль неде јопон нӧкӧрлӧриле кожо, группа «Ая», Коичи Макигами, Маса, ӱчӱ дезе ондо ӱч-тӧрт концерт бергенис. Анаҥ ондо бир магазиндер кӧп, кирип барзаҥ, јаҥыс ла хоккей, бастыра хоккейдиҥ кийим-тудумы, клюшка, не. Оноҥ мынайда мен оноҥ бу шайба. Бу чисто олимпийский шайба. Бу дезе јаан память. Алтай улустыҥ тӧрӧлчи кӱӱни сӱрекей тыҥ. Ол кайда ла јӱрзе, «Алтайым, калыгым» деер. Кайда да јатса алтайлар, ойто, јажы јаанай да берзе, ойто ло чыккан-ӧскӧн јерине јанып келип турган. Эмди бӱгӱн билерим је, јиит ӱйе кем Америкада јадып турган, Европада молодёжь. Ол јакшы. Је тӱҥей ле алтай кижи, байла, јӱрек. Бис Алтай јеринеҥ ырап барарга јаш балдардый, ончозы не коркыйтан, байла, ол тегиндӱ эмес сӧстӧр. Бис Алтайдаҥ ырап кайда да јӱрӱп болбозыс. Барзас та, ойто до айланып јанарыс. Оныҥ учун мен бу Алтайымнаҥ байлу, бийик јер качан да кӧрбӧм, тынбам, сананбам. Оныҥ учун сӧӧгим тодош, бойым алтай деп јӱргениме мен кошту оморкоп, сӱӱнип јадым. Оныҥ учун бала-баркама, внучкама, внуктарыма, јаанап келзе, оны ӱзе јӱрегине, ӧзӧгине кийдире айдып, кожоҥдорло, бичиктерле кычыртып, оны је санаазына оны артырып салар деп, кошту ондый је амадулу јӱредим. Кырларың сенин бийик, тууларың сенин кайыр. Кырлар, туулар немебеди, жюрюм оноң бийик. Сууларың сенин калжуун, көлдерің сенин элбек. Суулар, көлдер немебеди, жюрюм оноң бийик. Жюрюм мандый бийик, жюрюм мандый катуу, жюрюм мандый жараш, жюрюм жараш. Жюрюм жараш, жюрюм жараш. Кыстарың сенин аруу, улдарың сенин ойгор. Катуу жюрюм немебеди, кожоң оноң жараш, кожоң